Pau, i nang ta ye geu ra dau dau dui me? Eh, geu lo, geu lo. Tak teu lo me? Eh, teu lo, teu, teu. Hene i nang ta ge ma kiam ra wang le, sibung ki ramme hui hi ra bram bam lo me, i ne ze, kelak se sang ni, kilung ge na poi nam du chai kam ra kai. Sibung kia sar ga la da, nang hui ra wang me sang da, nang pei ra hui ra blui da, pei ya sar ga da, nang la ze ge ta ko me. Kena kechum amrer nei du ta ka lu wang ku chu le, sibung ki hui ra da ze. A B C nang kan zai be zat, thik be zat, ha be zat nang ke. Eu le, eu le, chi le. Nang ke ra nau da. A B C ke do. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Solo, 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 solo. A B C D be zat ke lo. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q. Solo, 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 solo. Hene solo, solo, solo. Gap la. Mi zui de. Nang company ge gume A B C kian chi ya kiam le du nang chu ma rong te te ku lei mak pe lo. Kia kian chi le du mo sei suab du ga le gume kia popo kian chi mlei le. Nang spelling amrama te chi kham me? Eu le, eu le, chi le, chi le, chi le. Chi kham de. Chi kham de, i te ngka du. Na spelling te chi kham me? Eu le, eu le, na spelling te te ngka du tau de. Te chi be nai sa na. Eu le. Ba spelling. B A ba. Nrui ba spelling. Nrui B A ba. Bui ba spelling. B U bui B A ba. Mian ba spelling. Mian B A ba. Tei ba. Tei B A ba. Zua ba. Zua B A ba. Kuri ba. Kuri B A ba. Kepei nei ma. Kepei, kepei, P A I, kepei. Ta, ke ta. Ke he ti a ta, ke ta. Tak lu du. Ta ti e di tak lua. Sap kai. Sap lua. Tak lu du. Tak lua. Tak kai lu la. Tak lua. Ta ma, ma, dung rei ma. Dung rei ma. Tak lua la. Tak lua ke lua. Aye nang bam kan zi ma, tak lua. Aye nang bam kan zi ma. Ma, ki ya wang ma ze ya tau da. Wang ze tau da. Leu leu.